Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi Aho Tuloto nei. Ko e aho i ne afi ne hoko mai ai e Pātoni he Patuiki Fifine ke he motu, nākai tokologa a lautolu e tau tagata ne kua hohoko ke mamata atu ke he hokomaiaga nei. Ha ko e nākai ko e aho okioki tuga ke he tau 2005. Fakafeleveia e matakau o mai ke tamai e Pātoni mo e ta kalo, ke lata mo e hokomaiaga he Pātoni he Patuiki Fifine ki Niue. Ko e tau fakamatalaaga mai he lilifu Palemia ko Toke Talagi mo e takitaki he matakau sipote lahi he motu ko Des Hipa. Nākai loa foki e tau fakaholoaga mo e okioki fakakū, to o atu ai ke he taha kai fiafia, kua taute e Fakatufono mo e hukui ki ai e Hukui Ekepule Sipote ko Dalton Tagelagi. Ko e aho nei, kamata tuai he pogipogi e fakaholoaga ke he tau poi viko he motu, kamata mai i Alofi Toga, fina atu hala toga ki Tamakautoga. Kua ala tuai ai e tau tagata he pogipogi ke fakatali ke he tafe poi, mo e taute ai he Pelesiteni he Ekalesia Niue e taha fakamonuinaaga kū ki mua he Fale Fono to kamata ai e fakaholoaga. Kua kitia e fiafia he tau maaga ha kua hohoko atu ai ki ai foki tokologa a lautolu e tau mamatua ne kua tutū ai ke he tau kalokalo atu, ke fakaohooho ai ha lautolu a tau fanau ke he tafe poi, mo e poki ai foki ni he tau ata. Ko e lagaua aki a nei he hoko mai e Pātoni ki Niue, mo e kua kehe fakatote e tau fakaholoaga he tau nei. Ha kua fifili pauaki ni e tau tagata tafe poi mai he tau maaga takitaha, ha ko e manako ke mafiti mo e o ke he fakaholoaga kua fakatoka ki ai, ka e nākai toho loa. Okay, let's go, come on. Keep it moving, keep it moving. Yes, well done. Bye. Kua hoko atu ke he fakahikuaga he poi viko he motu, mo e o atu ai ke he taha fakaholoaga ne kua fakahoko ai ke he Commercial Centre. Ha ha i ai foki ni falu a tau fakamatalaaga ke he tau fakaholoaga ia. Mahuiga lahi ki a tautolu e tau tagata, ke he ha tautolu a kautū. Ha ko tautolu foki a Niue, ha ko tautolu foki a tautolu. Maeke ia lautolu ke kitia mai a Niue ko e kautū, ko e taha mai he tau kautū he lalolagi. Patipati mai, kua tū tuai e relay ha tautolu e Pātoni Patuiki Fifine fano viko Niue, fakaaue lahi. Pehē mai a lautolu ko e 6 e tulā. Ko e lē mafiti pihia e poi e relay, fakaaue lahi. Fakaaue lahi, kua maeke e matua Palemia ha tautolu ke fakalataha mai, iloa e ko e haana tau magaaho lavelave foki, ka e fakaaue kua tuku mai e magaaho ke hoko mai ke he mogonei, ke fai kupu ai mo e fakakite haau a fiafia, ha kua pihia ha tautolu kau fakalataha mo e Fakatufono. Kamataaga ni he fekau nei, ti hoko mai ke he magaaho nei, nākai la oti ia ma tau matakainaga, matutaki a tautolu ke he aho a pogi. Ko e taha vala he fakamatalaaga he lilifu ko Vui Leung Wai, mai he tau motu oti ne kua hoko atu a ia ki ai mo e Pātoni nei, ko e motu ko Niue e motu ne kua mua atu e mafiti e tau fakaholoaga ke uta viko. Amanaki ai ke liuaki ai e Pātoni he Patuiki Fifine ke he vakalele he aho a pogipogi.